Mada weli. Ne'e weli au ta? Hama, be ku dou ma tau amba? Wa'ur lao ta'i, ita ne'e weli au si? Ta be ta'i kaina? Ain kepo, au si iu ita re? Ndake si Hama, au nahu ke deni deka maru ku re, na pili sama labo au kombi tuta ku ke, raka deka ba ne'e maru re, na na'e tuta nahu ke Hama e. De nggori ede, na to'i wali tuta re. De na na'e wali tuta re, de na to'i wali. De nggahi nahu kombi lao tio ku lo'i di apotik ni. Oh, supu ita re deni deka maru na na'e tutam, de na to'i wali, de na na'e wali, de na to'i wali, de supu ringu re ni. Tuta ita re tiwara malai balon. Ede mbora ke aka nahu re. Nggara supu ma ndede si, wa'ur sarjana kai ba mada babae, ngena ta ake ita re, mada ke ahli lo'i, mada ma lao weha wa'u. Ngena ta ake. Tiop lo'i ma paten Hama, aina lo'i ma kaleng-kaleng kaina. Caru ja lo'i re. Ha, ake. Au ngarana? Nono lalo ro? Nono sara lalo rae. Wati kani oi ro? Ti perlu kani oi e, lo'i maci re. Ain karingu nahu. Karingu kabune si dou ma weli. Ore lo'i ke, dahu adeku oke ku. Wati e, nontap ra lo'i kone sambi muar ono more. Ono, ono, ono lo'i re. Pa'i e. Dahu nggambi ta ake mai mena ku. Nggahi nggomi maci. Biasa ap amba ni, cola ra. Sabune? 100.000. Hamao, o Hama. Au rawim ta ake? Nahu mai weli lo'i pili tuta. Lam kai nggomi re. Au welim lo'i di sia de ngena jam nahu. Bek lo'i re wa'ur nonomu? Iyo. Iyo, wa'ur nonok nahu. Poda ro? Poda ake buktina. Tio si buktina re. Ne'e ndai na re bos e, nono ti onta pili tuta na, lain ncara mada. Ma bade lo'i ake. Cosim bade lo'i ede, mbei ba sia re mai nahu nono ke nono ni, sura di taho ke pili tuta pa. Lenga e. Lo'i kencing manis ke. Ala ina iha nahu Ruma e. Tanggung jawab nggomi doho dua re. Nggomi bos na re. Ti badek nahu. Ti badek nahu e, urusan duam re, urusan ola Hama re. Nahu pala ora. Urusan sia mbei lo'i re. Nahu ti badek ku. Nahu ti badek ku, nahu pala ora. Tanggung jawab. Au ku fomo mada, mada ti badek ha tanggung jawab bos ka re. De dou ala ina e.